Tun tprsam sa raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 24. Pau buli meila sup ksil. Malam 1. Mukpu ngi Moses hin theda, malam 2. Tidita meila klengi maam tlit da nara Israel nau rek ki meila di olive thau di dop thu naran mhin ini pau aptum piik lam. Malam 3. Lubuk in tkurdut na mun thu rin pau min amna bukhar mudum ktong tha Mukpu angi meila ava klu jingsun kdat lit kma trung tlit datra. Ungu Aaron ni meila ava sop ksil ra. Ava truk nai lit ma surul keng thu nowlam khat ti de troi raan. Malam 4. Mma ngi ziring kchiir meila bul tuni Mukpu angi kdat lit ma meila sut troi don le do plen tlit raan. Do plen tlit datra. Rinpu angi thenpen thlai don. Malam 5. Ungu nang ngi vaipin kpernem louda thenpen 12 adok sora, vaipin charal kni a mpel khat ti adok sora. Malam 6. Ungu ungta ziring sungkham tun malam kni kthuk ki truk ruk ki perna trip da da thik ra. Malam 7. Ungta malam ktai thu reidi ado thik ra. Tidita tbin phak nang ngi Mukpu hin kaka thlai don thu thenpen thu ado don vera. Malam 8. Kerngat na Sabat nit ktai thu Aaron ni Israel nau rek chang don don le pau rin na khat ti kder kdat lit kma Mukpu hin angi mda don ra. Mukpu angi mda don ra. Malam 9. Ungta Aaron le mchapa le tumra mmaan ni mun kchiir thum dusa raan leija mei thu pkada Mukpu angi mda don dok thungki mutum in kchiir sia ava kinrit mral kpi. Malam 10. Tunva Israel yor khat le Egypt salpa khat mmaan ve chapa va dun thukda pulai klong ngi Israel nau thu kurai lamda. Malam 11. Ungbe mma ngi Mukpu ming kiom cha kleri pauda. Aulei Moses hin chi papak lamda, mma nu ava Dan chati thungki Dibri chanu Selomit. 12. Ungta Mukpu a ngi mhin ini pau pandan du khimkhei khumda thida lamda. Malam 13. Mukpu ngi Moses hin theda, 14. Anto lu ngi pau khamda kthe mii a khupi dun tha athip thuk inra, mpau the karya mii rek ki lung ngi adeng yau lamso. Malam 15. Ungta Israel nau rek hin hanto the piik lam, tidita Mukpu ming kiom changi kpau mii khimkhei hanto suda kuduk sudu sra. Malam 16. Ungu Mukpu ming kiom changi kpau mii a mdo eyo ran. Miipi rek thungki Israel nau rek daat don mata mal mii daat don mdo den yo ran. Ava leiji Mukpu ming kiom changi kpau khimkhei ado eyo ran. Malam 17. Mii ke eyo mii a te eyo ra. Malam 18. Mii don khal ke eyo mii a don khal le de choi ra. Rin khu tu mii rin khu ra. Malam 19. Pselpa kumi khat ti mven sul kurnol nara mthlot bi, mma mdaksa sul kurnol sra. Malam 20. Kipyang mii a kyang ra, mik tumi mik, ha tumi ha, mma dothlot jiki mma tun rukva tlo naan de. Malam 21. Mii donkhaal ki eayou va donkhaal lik soira, mii ki eayou va mii mma ruk mdo eayou raan. Malam 22. Mal mii don Israel nau don nowlam ma khat da mleija nei a naan Mukpu rin pu vaping. Malam 23. Ava leiji Moses ti Israel nau rek hin theda, mma ava pusung kom dun tha atrip thuk inra lungi adeng yau en. Anto Moses ti Mukpu pau ren dil kroji Israel nau rek ki do khimkhei anto kat ti pro lamda. Kavali mawang tuni ki Nowlamrek maa 24 tu persam minak tua. Oksi laika tu persam karya sakim ken pan kong Jisu musu trak ma tu persam sa Jisu minak. Amen.